'Iorana te mau mahiŋo o te kāiŋa, ko au haka 'ou nei 'ā a roto i te vaha o Tahu-tahu, mo 'a'amu tātou, vānaŋa tātou o ruŋa i te rauhuru o te mana'u, te rauhuru o te vānaŋa tahito, tuai o te tātou ha'atere tupuna 'e o te tātou matu'a, o te tātou pāpārū'au i mahia mai ai 'i roto i te roa o te tātou noho haŋa, mo ma'u, mo aŋi-aŋi, mo 'ite tātou i te tātou 'ono faufa'a a roto i te roa o te 'a'amu. Te vānaŋa ra'e o te vaha nei ko 'aŋarinā, o ruŋa i te vaha era e kī era pē nei ē: tākere. Vānaŋa he tākere, 'ite 'ā e kōrua, 'ite au pē nei ē: ai rō 'ā te nu'u ko aŋi-aŋi 'ā i te hā'aura'a o te vānaŋa era. Pero mo huri ki te re'o rava, he tu'u ki te roa era e kī era pē nei ē: desperdicio. Desperdicio de sentido era pē nei ē: māu'a pa'i te me'e. 'Ina ko tākere te vai, 'ina ko tākere te kai, 'ina ko tākere te me'e ta'ato'a paurō nō. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: tā'aku aŋa, haka 'ite atu ki a kōrua, he mahia atu ki a kōrua ta'ato'a i te mau huru o te tātou vānaŋa tahito, o te mau huru o te tātou vānaŋa o te hora tuai era, 'o miti, 'o ŋaro, mo aŋi-aŋi, mo te 'ite o te tātou ŋā poki, o te tātou makupuna pe mu'a ka oho ena. Vānaŋa tako'a haka 'ou nei 'ā: 'ōpua. Vānaŋa tuai, kī haŋa mo huri ki roto i te re'o rava, he ambición. 'Ina koe ko 'ōpua ki te moni, 'ina koe ko 'ōpua ki te vi'e kē, 'ina koe ko 'ōpua ki te 'ono e ko 'amo e koe te hora ena ka puhi ena tu'u haŋu. Vānaŋa nei, vānaŋa hope'a o te nui-nui ana ŋaro'a e te poki ko au mai roto i te haha o tō'oku matu'a tane. 'O ira te roa nei e tute atu ena mo mahia atu mo te aŋi-aŋi o te tātou ŋā poki, 'e pē ira 'ā mo hatu ki te pa'ari, mo ma'oa tako'a mai i te rāua o te 'ite ki te rāua ŋā poki, ki te rāua makupuna, 'o ŋaro te 'ono tupuna o te tātou pa he hau Rapa Nui i te rauhuru o te me'e e hāpa'o ena 'i roto i te māhatu, 'i roto i te roro o te taŋata. Kaka rau toa. Vānaŋa he kaka rau toa, vānaŋa paŋaha'a, vānaŋa tuai, vānaŋa 'ata 'a'ano. Mo te nu'u era 'ina he rāve'a, mo te nu'u era e vive nō 'ā i te rāua vida, 'ina he sentido o te vida mo noho nei. He kī haŋa era te mātāmu'a pē nei ē: he puhi-puhi 'ā pa he kaka rau toa. Te hā'aura'a o te me'e era, e hati era pa'i te kaka era o te rau toa, i te rehe-rehe pa'i o te kaka o te rau toa, he puhi-puhi e te tokerau, he ŋaro, he oho atu. 'E mo 'amo pa'i ki te roa era o te taŋata, o te pae tino o te taŋata, hā'aura'a e tahi mo te nu'u era 'ina e tahi hauha'a, 'ina e tahi valor, e kī ena o te vānaŋa Tire, mo te taŋata ni mō'ona mau 'ā. Vānaŋa nei, vānaŋa tahito. Vānaŋa haka 'ou nei ka hāpī atu ena ki a kōrua, vānaŋa he teki. 'Ite 'ā e kōrua pē nei ē: vānaŋa ena he teki, he tu'u ki te roa era o te me'e nei pē nei ē: he moe koe i te taŋata, kai haŋa ia atu ki a koe, 'o he moe koe i te vi'e. He violación pa'i te kī haŋa era 'i roto i te vānaŋa Tire, teki. Ia. E kī tako'a rō 'ā te vānaŋa era e kī nei he teki, mo te roa era pē nei ē: hāhine mai koe ki muri i a au, mo ai he nonoho tāua ararua. E kī atu au ki a koe pē nei: teki 'iti mai koe a te pā'iŋa nei. E rua pa'i hā'aura'a o te vānaŋa era. Vānaŋa nei he teki, hā'aura'a, moe 'ā'aku i te vi'e kē, 'o moe 'ā'aku i te vi'e, ko obliga 'ā'aku i te vi'e mo moe i a kōrua ararua 'o i te taŋata. Teki te kī haŋa o rā me'e. 'E pē ira 'ana, teki 'iti mai koe a nei 'ā, mo hāhine mai koe ki a muri i a au, mo noho tāua. Ŋā vānaŋa nei, vānaŋa tahito, vānaŋa o tātou pa he Rapa Nui, e mahia atu ena ki a kōrua 'o miti, 'o ŋaro. E ko pau te vānaŋa o roto i te tātou 'ōro'a 'arero, o roto i te tātou mana'u pa he hau Rapa Nui, 'o ira au e aŋi nei ki te pa'ari. E mahia kōrua i te kōrua 'ite, e 'avai kōrua i te kōrua te 'a'amu ki te ŋā poki, ki te makupuna. 'O ŋaro te tātou faufa'a, 'o ŋaro te tātou 'ono. I vānaŋa haka 'ou atu, me'e ta'e viri tāhua ho'i. Te hā'aura'a o te vānaŋa era, e kī nō 'ā kōrua, 'o e ha'a'ino nō 'ā kōrua i te cualquiera taŋata, 'o i te vi'e e tahi, 'o i te taŋata e tahi, e kakata 'ā, e ha'a'ino 'ā, i vari ai rā persona, he ŋaro'a i rā vānaŋa, 'o ira e kī era o te roa o te mātāmu'a, me'e ta'e viri tāhua ho'i. 'E kai 'ite tātou ana ai mai te roa tupuna era 'ā te me'e nei 'ī. 'O ira, māuru-uru atu ki a kōrua 'o te māta'i-ta'i mai, ha'aoro'a mai i te poto-poto o te vaha, he roa i va'ai mai, he roa mo haka 'ite, 'ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē: 'ina he necesita o tātou mo ruku rahi 'i roto i te parera. Tātou pa he hau Rapa Nui i kī era te vānaŋa 'ai, he aŋi-aŋi rō 'ai, he ma'u 'ā au rō 'ai te 'aura'a era 'ā. 'O ira te mahiŋo ē, e mahia atu ena a roto i te vaha nei 'ī, i tō'oku 'ite, i tō'oku aŋi-aŋi ki a kōrua ta'ato'a, hai māhatu, hai haŋa, hai here. Ta'u ena, piri haka 'ou tātou. Māuru-uru, 'iorana.